Aaniish giin enji-bkwenesgeyin, Mishoomis? Mishoomis, aaniish ennokiiyin? gii-kwede. Niin ni-bkwenesge, Mishoomis gii-kwetam. Gii-kwejmaa Mishoomis, aaniish enji-bkwenesdooyin gda-shkiizhgoon? Mishoomis gii-kwetam, Nda-bkwenesdoonan nda-shkiizhgoon dash wii-waamdamaa e-nishing. Wenesh giin e-bkwenesgetooyin miinwaa? gii-kwede. Nda-bkwenesdoonan nda-toognan miinwaa. Nda-bkwenesdoonan ne'en dash wii-noondamaa e-wenjishing, Mishoomis gii-kida. Gda-bkwenesdoon na gda-doon ge gwa, Mishoomis? Enh, nda-bkwenesdoon nda-doon, Mishoomis gii-kwetam. Owe nga-naadamaagon wii-kidyaanh e-wenjishingin. Gii-kwede, Miinwaa dash wenesh e-bkwenesman, Mishoomis? Mishoomis gii-kwetam, Nda-bkwenesmidis. Dash owe wii-zhichgeyaanh e-wenjishingin. Nahaaw, giitam aawan wii-bkwenesgeyin, Mishoomis gii-kida. Giin gda-bkwenesge wii-waamdaman e-nishingin, wii-noondaman e-nishingin, wii-kidyin e-nishingin. Miinwaa wii-zhichgeyin e-nishingin.